Sidroe ureueng agam geumeukawen, geumeukawen saboh teuk nyang keudua. Oleh ureueng inong nyang peurtama geulakèe cré. Di surat di lakoe, geupeugah lah surat cré tanpa lafai. Apakah nyan na geukira cré? Ya, na geukira, na geukira cré deungon lafaz geutulis. Nah, sekian dari. Teutulisnya kinayah, ya, na geuniet, Tuan. Betul, memang hana geuniet ni. Teutulisnya hana geuniet keu cré, ya. Oh, rencana mangat tunang ni betul. Kena lepas tulis, ya. Kena lepas tulis. Ujung di pantulannya kawin ni. Gimana? Ujung tu. Betul, dosa, ya. Dosa, ya, berarti tulisnya di kanan, lewati ini, ya. Lewati. Mana nak kita tulis? Ya, kau nak. Ya, ya. Nyang lepas tadi yang tulis, kan? Lepas ini akhlak, dia nak geuniet, kan? Ah, jadi jinoe keunan hakim tanyoe. Ngon di hakim nyang mat ka tahu tulis, kan? Jadi ukurannya dah berubah. Lebih kurang tadi. Cuba. Ya. Nanti malam ini, nanti, no. Nyan hana sah, hana sah meukawen ngon gobnyan. Berarti kalian babak teuma deuh lé lom. Nyoe bèk jih nak beuh. Berarti sehari ibadat. ولو كتب ناطق طلاقا، lagèe geutuléh زوجتي طالق، ولم ينوه فلغو، lagha. Maka geukira tulisan nyan tu tes-tes, tulis tes-tes teumuléh. Sabab hana geuniet geupeugah. Ya, nak gini ya. Berarti nyang peukawen ngon gob ngon ureueng surat ka bri lakoe laén. Geutanyoe tapeukawen aneuk teuh, ha? Tapeukawen aneuk, tamat bak surat taleuek. Nyang meubaroe kheun tanyoe hana peuzina aneuk, payah tameuhôi lakoe apui nan telik. Nah. Nyan peurikah. Oh, hana taleuek, hana. Kutuléh benda, kayue tuléh. Nyan bèk lé peurikah. Atawa, pada nyoe tanyaan. Berarti nan ini lôn teuma taleuek, berarti nan taleuek, nan ini lôn teuma taleuek. Nah, itu. Meunyoe teuhuköm mata inan nyan ikrar itu, nyan ikrar na huköm batin. Jadi jatuh taleuek bak zahir. Meunyoe bak batin hana jatuh taleuek. Sehingga nyan parah nyan. Nyang mengaku ngon taleuek. Ka. Jadi, keujadian bunoe bacut treuk nyang ka abéh nyan kan? Lôn peugah masalah kheun wakil bunoe. Nyang peureulèe lôn kalon-kalon kitab bunoe kan. Nah, itulah lam Ali, lam Maqlubi hana geupeugah kan. Bak kheun neuwakil lé droeneuh, nyan peue jeuet tapeunikah, peue han jeuet. Ikheun lé wali. Neupeunikah lom, neuwakil. Nyan jeuet wakil geupeugah. Peue nan tapeunikah keudroe, peue han jeuet. Nyan, jeuet. Jeuet geupeunikah keudroe. Sabab watèe kheun wakil, nyan berarti ka iseurahkan nikah bak wali, kana wilayah. Watèe kana wilayah, dasar wilayah sidroe geunikah. Justru wikalah itu mabni dari wilayah, dari wilayah. Meunyoe hana sah geunikah keudroe, ka keuh hana sah wakil. Jadi, meunyoe kheun neuwakil watèe neupeunikah. Nah, cuma meunyoe itam pakai neuwakil bak neupeunikah keudroe, nyan sapeue-sapeue hana sah. Nikah-nikah hana sah, idin-idin hana sah. Sampai ya, lagi dah nyoe, han dipeunikah geutanyoe, berarti hana jadi hak wilayah geutanyoe, nyan tak labuk kan. Dalam bahasa Arab kena takut bertentangan. Yue waki idin, han dipeunikah baroe, cabut idin. Hana idin. Nyan ka abéh masalah wakilah, cuma cara kheun wakilah ka hana payah peugah kan. Ha, وإن قالت له زوجني وأطلقت فله التوكيل في الأصح لأنه بالإذن صار وليا شرعا. Nyoe kheun neupeukawen lom, nyan ka jeuet tawkil, ka padé boh. وإن قالت زوجني وسكتت عن التوكيل فله التوكيل. Nyoe kheun neupeukawen lom, barangkali dua boh. Neuwaki. Ha, nyan jeuet peunikah keudroe, jeuet waki. Oh, nyan bèk neuwaki. Nyan jeuet peunikah keudroe beutôi. Ha, jeuet waki. Oh, nyan neupeukawen lom, hana ikheun bèk waki. Oh, tanyoe nyang keulhèe. Ikheun neupeukawen, neuwaki, neupeukawen lom, bèk neupeunikah keudroe. Nyan hana sah. Oh, nyan nyang keupeuet neupeukawen lom. Hana peugah wakil, hana wakil. Nyan meunurot peundapat sah jeuet tawkil. Karena tasarruf wilayah. Maka mungkin daripada wakil dengan tanpa izin lagèe wasi dan kayim. Mana wasi ureueng tawasiet, mana kayim ureueng nyang urus harta. Ka. ولو وكل قبل استئذانها في النكاح لم يصح توكيله على الصحيح. Meunyoe jiwaki ureueng lakèe izin bak nikah, nyan hana sah wakil, meunurot peundapat sahih. Karena hana jikawin keunoe, jibai waki gob. Nyan peundapat sani, hana peundapat sani. Amin. وليقل وكيل الولي. Nyan cara wakilah. Nyoe baru peugah wakilah. Bèk uteuk keu kheun lé mantong. Untuk teupeugah peurayaan bèk uteuk, nyoe kalau trok poh teungoh 12, kan hana bu. Ha, poh 12, ye, tapi batri pada tujuh kali. Nah, tu nuju, santriwati meninggal. Anu, kanker darah meninggal. Orang yang pas tu nuju, ha, perempuan ajak-ajak tu. Aku peugah bak Teungku Reda bunoe, tengok singoh 12, tepung kompor 12, tepung 15. Ha. Kaji beuna, oh, Nabi wali aku wakil, wakil wali. والله أعلم بالصواب وإليه المرجع. Dan di pertanyaan, pertanyaan dia.